Ateker me Kumam, tienu benyo. So, gi nyimu kan, gi omiyo wan tin otie kane, mano obino kan epi kop me mako press conference, me oyaro bedo tie kede, mano i but dwe 20 me dwe me tie yeni. Chieng' arododo, mano geno esawa 8 me i chieng', mano di oyaro timere i hotel ame oluongo be Smiles Corner, hotel mano udere i bomba me Kireka, mano i Kinawataka Road, opposite Stabex. So, wan dedede otieko winyo be otie kede mano concert, oyaro bedo i but dwe 29, me dwe me 8 i mwaka me otie ye noni. So, oro timo ber kong press conference mere no, mano i but dwe 20 ame tie bino ni. So, mano da kede mano, di do chieng' no tie bino, jamini atot oro bedo kede mano kare me timere i press conference no, ame aro gamo ng'aduong' na ni, ko yamo ne wa, nyo igonogo poyo tutwal. Opoyo sana Moses, kede jo ate neno wa. Ateker me Kumam, ang'o nyinga Uncle Steven, amano me Kumam Gallery. Gi okelo wa tin kan en e yamo, specifically, aro highlighting, arabo yamo jamini oro karuno timere mano i chieng' me press conference mano i but dwe 20 me dwe me 6, i mwaka noni, mano chieng' arododo. Di bobo oro timere mano, amano Kireka, kama oluongo be Smiles Corner. Mano do yo me ilubo yo me Kinawataka no. Opposite Stabex en venue me press conference. Nan chikiti, nyo oyaro timere mano i press conference? I press conference ni, oro bedo kede kare me wuotuno mano poster. I poster ni, oro ng'eno be nying concert ni oro bedo nyo. Oko ng'eno bobo be jogoch mege atie i poster. Oko ng'eno wel atie i poster oyaro yene wa donyo do i kare no. Oko ng'eno activities ache arabo jamini ache oro timere me poster te yamo ne wa. Oko ng'eno groups mege igo oketo chingi me yei ine akodi concert ni bedo. Di do, alomero, oko ng'eno be alu gini ge ochane me keto sente me sponsoring concert. Ang'eyo bala mane bedo jamini abecho. So bala ang'o, Uncle Steven, ate juko chunyu dedede, di awacho be binunu, obedunu Kireka, mano i but dwe 20, chieng' arododo me dwe me 6 noni. Pien to at least wan i Kampala, jo atie obuku i kan, ka omitunu lel, omar lel kede jo ache, bala Odum, Alur, Imo. Do tin man ang aneno bala ebedo chance wa da, me wanunu lel kenwa kenwa. Ineno, pien to strictly agendas kita aneno kede, oro bedo Kumam Kumam. Me ida ka ineno dano moro kenekene kuno, itwero yamo Kumam. Ineno. So Kumam, nyo omi in itwero yamo ka ineno ng'awoti Kumam moro. Ang'o chieng' naro wacho kede gi kocha?